السلام علیکم دوستو، میں ہاں تہاݙا اپݨا میزبان عباس سواگ۔ تے اڄ میں تہاݙے واسطے گھن کے آیا ہاں سرائیکی پہاکے۔ پہاکے کیا ہوندن؟ پہاکے بیسیکلی جیڑھے ویلے سیاݨے اپݨے طنز دے تیر چلیندے ہن، اوکوں سرائیکی دے وچ پہاکا آکھا ویندے، یعنی کہیں دے تے ٻول مریندے ہن یا پہاکا آہدے ہن، تاں اوکوں سرائیکی دے وچ سرائیکی پہاکے آکھے ویندن، کہ کہیں دے تے طنز دے جیڑھا تیر چلاوݨ، اوکوں پہاکا آکھا ویندے۔ جیڑھا اڄ دا پہلا پہاکا ہے دوستو، او بڑا ہی دلچسپ ہے۔ تساں ضرور مزہ گھنسو، تساں ضرور چس چیسو۔ او ہے کہ اوجھری دا میں پلا پکایا، ذائقہ اوندا ڳوہا، چوڑا مسلمان تھیا تے عادت اوندی اوہا۔ دوستو، ایکوں انجوائے کرو کہ اوجھری دا بھاویں چاہے جتنا مرضی اچھا پلا پکا گھنو، اوندے وچوں ڳوہے دا ذائقہ ضرور آسی۔ تے سیاݨا اے آکھے کہ چوڑا بھاویں مسلمان تھی ڳئے، بھاویں اوکوں بڑا عرصہ تھی ڳئے مسلمان تھئے ہوئے، لیکن اوندے وچ کجھ نہ کجھ عادات باقی ہن۔ مطلب اے ہے کہ بھاویں کوئی جتنا وی سیاݨا تھی ونڄے، جیڑھے ویلے پراݨیاں ڳالھیں انہاں کوں یاد ودین، انہاں دیاں او ڳالھیں انہاں دے وچوں ڳئیاں کونی۔ اڳلا جیڑھا پہاکا سیاݨاں نے ݙتا ہے، او انہاں نے آکھیا کہ عقل مند دھوٻی، بے عقل قصائی، صبر وند کتا، بے صبرا نائی۔ دوستو، دھوٻی کوں عقل مند سیاݨاں نے کیوں آکھیا ہے کہ ہزاراں سوٹ ہوندن دوستو لوکاں دے، کݙہیں وی کہیں دا سوٹ کہیں ٻئے کوں نہیں ݙتا۔ ایں واسطے سیاݨاں نے اوکوں عقل مند آکھے۔ تے بے عقل قصائی، کیونکہ قصائی کہیں دا دوست کائنی۔ اس توں مراد سیاݨاں دی اے ہے کہ بھئی قصائی جیڑھے ویلے وی پھرسی کتھائیں، تہاکوں ضرور کوئی ایسی ٻوٹی پا ݙیسی جیڑھی بعد دے وچ تہاکوں احساس تھیسی کہ یار اے چیز اوکوں وچ نہیں پا کے ݙیوݨی۔ دوستو، صبر مند کتا، بے صبرا نائی۔ او آہدن کہ صبر کتے تے مک ڳیا ہے اور نائی جیڑھے ہن اے بڑے بے صبرے ہوندن۔ اے وی سیاݨاں نے ہک تت کڈھے، ہک نتیجہ کڈھے، جیڑھا میں تہاݙے تک بیان کیتا ہے۔ اڳلا جیڑھا اڄ دا پہاکا ہے، اتم کھیتی، مدھم وپار، نیچ نوکری، پنݨ خوار۔ سیاݨاں نے آکھیا ہے کہ کھیتی ٻہوں عالی شان ہے، یعنی زمیندارا، مالدار، وݙے آدمی کوں آکھا ویندا ہے، فخر دی ڳالھ ہے۔ تے وپار کوں سیاݨاں نے مدھم درجے دا، یعنی درمیانے درجے دا ہک ایہو آکھیا ہے کہ وپار وی درمیانے درجے دی شے ہے۔ تریجھی جیڑھی ڳالھ انہاں نے کیتی ہے کہ نیچ نوکری، کہ نوکر نوکر ہی ہوندا ہے، او ہمیشہ نیچ ہی رہندا ہے۔ اور آخری جیڑھی ڳالھ کیتی نے کہ انہاں نے آکھیا ہے کہ پنݨ خوار ہے۔ سیاݨاں توں مراد ہے کہ پنݨا خواری آلی ڳالھ ہے، خواری توں علاوہ کجھ کونی۔ اس توں جیڑھا اڳلا اکھاݨ ہے سئیں، کتھ رہ ڳئی سنڄاݨ، اٹھاں تے آتھر ہن، گݙھاں تے پلاݨ۔ سیاݨاں دا اے تت ݙیکھو کہ او آہدن کہ سنڄاݨ ہݨ کجھ کونی بچی، کہ اے پوزیشن آ رہی ہے کہ گݙھاں دے اتے پلاݨ رکھی ودن تے اٹھ دے اتے آتھر رکھی ودن۔ مراد اے کہ اے اوں ویلے طنز کریدا ہا جݙاں کہیں بے ترتیبا کم کرے ہا کوئی، یا کوئی اس طرح دی ڳالھ کرے ہا، یا اس طرح دا کوئی بے ترتیبا کم کرے ہا، تاں اتھاں سیاݨے پہاکا ݙیندے ہن کہ کتھ رہ ڳئی سنڄاݨ، اٹھاں تے آتھر ہن، گݙھاں تے پلاݨ۔ اڄ دا جیڑھا اڳلا پہاکا ہے، چار ݙیہاڑے شوق دے، رول کتے بھونکدے۔ مراد اے ہئی سیاݨاں دی کہ کجھ لوگ ایسے ہوندن جیڑھے روز نواں کم کریندن۔ جیڑھے ویلے نواں کم کریندن، کجھ عرصے بعد اوکوں تھک پوندن، ولا اوکوں چھوڑ ݙیندن، ولا ٻئے کم کوں شروع تھی ویندن۔ اتھاں سیاݨاں نے اپݨا جیڑھا نشتر دا تیر چلایا انہاں دے اتے، انہاں آکھے کہ چار ݙینہہ شوق دے، رول کتے بھونکدے۔ دوستو، اڄ دا جیڑھا اڳلا پہاکا ہے، چار ݙیہاڑے چیتر دے تے کݙے ٻاکروال۔ سیاݨے آہدن کہ چیتر دے وچ ٻاکروال ٻہوں خوش ہوندا ہے۔ مراد اے ہے کہ ہر پاسوں سبزہ ہوندا ہے تے او خوش ہوندا ہے کہ بھئی میݙا مال بڑے اچھے طریقے نال چرسی۔ یعنی اتھاں انہاں نے آکھیا کہ چار ݙیہاڑے چیتر دے تے کݙے ٻاکروال۔ مراد اے ہے کہ بھئی آوݨ آلے وقت واسطے بندے کوں ذہنی طور دے اتے تیار رہوݨا چاہیدا ہے۔ جیڑھی عارضی خوشی ہوندی ہے، اوکوں پرماننٹ تے مستقل خوشی سمجھ کے تساں آوݨ آلے ݙینہاں کوں بھل نہ ونڄائے۔ سیاݨاں نے اتھاں آکھے، چار ݙیہاڑے چیتر دے تے کݙے ٻاکروال۔ جیڑھا اڄ دا اڳلا تت ہے سیاݨاں دا، چاندی دے بدل گجے، سوہر تے سوہر وڄے۔ مراد اے ہے کہ بھئی نہلے کوں دہلا ملے، جیہو جیہا او، اوہو جیہا او، یعنی ݙوہاں دا ہکو جیہا حالات، انہاں دے وچ کوئی وی گھٹ کوئی نی، جیہو جیہا مقابلہ اݙوں، اوہو جیہا مقابلہ اݙوں۔ دوستو، اڄ دا جیڑھا اڳلا اکھاݨ ہے، اڳلا پہاکا ہے، او اے ہے کہ فلاݨا ڳیا بنوں، ول آوے تاں منوں۔ مراد اے کہ جیڑھا وی پٹھاݨاں دے علاقے دے وچ ڳیا ہے، اتھاں شک ہوندا ہے کہ اللہ کرے او واپس آ ونڄے۔ کیونکہ ساݙے بچپن دے وچ وی اساں اے ڳالھیں سُݨیاں ہن کہ پٹھاݨ جیڑھے ہن، اے بندے کوں ولݨ نی ݙیندے۔ اے ہک کنسیپٹ ڈویلپ تھیا ہویا ہئی کہ فلاݨا ڳیا بنوں، ول آوے تاں منوں۔ اللہ کرے بھئی او ول آوے۔ مزہ گھنائے دوستو، اڄ دا جیڑھا چھیکڑی اور آخری پہاکا ہے، او ٻہوں ہی مزیدار ہے۔ او وی انہاں پٹھاݨاں نال ریلیٹڈ ہے کہ پہاڑی میت کیندے، بھت کھاندے تے ویندے۔ مراد ہے سیاݨاں دی کہ جیڑھے وی ساݙے کولوں ٻاہر دے لوگ آئن، ہمیشہ پہاڑ دے لوگ تلے تے لہندن۔ ساݙے لوگ پہاڑ دو نہیں ویندے، کیونکہ دور دے روہ سوہݨے ہوندن۔ قریب ونڄو تاں اتھاں غاراں ہوندین، اتھاں بڑے خطرناک پتھر ہوندن، وݙیاں وݙیاں چٹاناں ہوندین۔ یعنی سیاݨے آکھن کہ پٹھاݨ جیڑھے ہوندن یا پہاڑ دے لوگ جیڑھے ہوندن، اے جیلے تلے ساݙی دھرتی تے آندن، اے اتھاں آ کراہیں اے ساݙے دوست کائنی ہوندے۔ سیاݨا آکھے، پہاڑی میت کیندے، بھت کھاندے تے ویندے۔ مراد اے ہے کہ آندن ساݙے کول، اپݨا مطلب کڈھیندے تے واپس لڳے ویندے۔ دوستو، میں ہاں تہاݙا اپݨا میزبان عباس سواگ۔ اگر میݙے پہاکے پسند آون، انہاں کوں دوستاں دے نال شیئر وی کریسو تے میݙے چینل کوں سبسکرائب وی کریسو۔ تھینک یو ویری